Halo samua, tabea. Masih ingat to, di Linux caranya biking direktori baru? Katong bisa dua cara, lewat file manager atau lewat terminal. Di terminal, katong pake perintah mkdir diikuti dengan nama direktori yang baru. Terserah basudara dong mo pake jalang yang mana. Semua direktori baru yang basudara buat akan punya permission, nilai permission. Nah, di video ini katong akan belajar sama-sama dari mana asalnya permission awal ini. Sebelum katong lanjut, bagi yang belum subscribe, silakan subscribe, nyalakan juga lonceng notifikasi supaya basudara dong seng terlewat beta pung video-video berikutnya. Terus kalau video yang basudara nonton, basudara dong suka, basudara bisa like dan komentar supaya beta bisa tahu topik-topik mana yang basudara dong suka, dan beta juga bisa tahu topik mana yang kira-kira beta bisa angkat untuk video-video berikutnya. Oke lai, katong akan mulai. Beta akan bikin direktori baru, lalu beta akan tampilkan dia punya permission. Basudara bisa lihat, permission awalnya adalah rwx, rx, rx. Untuk owner, dia bisa semua. Untuk group, dia hanya bisa read dan akses. Sementara untuk other juga bisa read dan akses. Ya. Pertanyaannya, kok bisa permission awal itu sama dengan rwx, rx, rx, atau kalau beta konversi ke dalam bentuk angka, itu adalah 755. Dari mana asalnya? Nah, di sistem Linux itu ada nilai namanya nilai umask. Jadi, kalau beta tulis rumusnya, permission awal itu sama dengan 777. Kenapa 777? Karena ini adalah nilai tertinggi permission yang bisa sebuah direktori punya, ya. Ini kan berarti owner, group, dan juga other, dorang bisa semua ke direktori itu. Dikurangi dengan umask, nilai umask. Berapa nilai umasknya? Katong bisa kasih perintah umask. Di sini nilainya 22, ya. Berarti permission awal sama dengan 777 dikurangi 22 sama dengan 755, ya, sama dengan rwx, rx, rx. Jadi, asalnya ini itu dari sini. Kalau teman-teman mau tahu lebih lanjut umask itu apa, bisa kasih perintah umask, ya, man umask. Di sini ada penjelasan yang cukup banyak. Basudara bisa baca untuk detailnya. Katong akan skip saja di tutorial ini. Tekan Q untuk keluar. Kalau misalkan basudara dong pake Termux, di Termux itu nilai umasknya bukan 22, tetapi 77. Ya, basudara dong bisa cek bagi yang pake Termux. Beta sekarang akan coba ganti umask ini jadi 77. Ya, jadi sama dengan Termux. Nah, kalau nilainya begitu, berarti sekarang permission awal itu sama dengan 777 dikurangi 77 sama dengan 700. Itu sama dengan rwx. Ya, itu berarti hanya owner saja yang bisa punya akses baca tulis di direktori yang katong buat. Untuk group dan other sama sekali seng punya hak apa-apa. Ya, katong akan lihat dan buktikan. Kita akan bikin lagi. Di sini terlihat nilai kalau cuma owner saja yang bisa kuasai direktori yang terbaru. Nilai umask itu bertipe oktal, ya. Jadi kalau misalkan basudara kasih nilai yang bukan nilai oktal, dia akan munculkan pesan out of range. Nilai oktal tahu ya, nilai oktal berarti nilai yang paling tinggi itu 7, ya. Jadi misalkan beta bikin umask 8 begitu, su seng bisa, akan pesan out of range. Beta rasa sampe di sini dolo video kali ini. Sampe baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.